Azulat, azulat, imannayen-nɣ iɛezzan, imannayen, Imaziɣen Authentique, samḥat-aɣ nsekr yiwet 5 dqayeq n retard. Iwa llant kan tfikkact kan les problèmes techniques. Donc, ayen ɣis nɛeṭṭer ci cwiya, ssurfat-aɣ bezzaf. Imannayen-nɣ iɛezzan, asayes n aẓawan amaziɣ ad awen-iqeddem ass-a yan unaẓur axatar nna tessnem bezzaf, tessnem-t akk taqriban ayt ljanub ccerqi wala imaziɣen n umaḍal qaḥ akk isin. Ig tizgwiri, imannayen-nɣ iɛezzan, asayes n uẓawan amaziɣ yan usayes n umsawaḍ, ar issekr awd la publicité i inaẓuren, d yan wansa neɣ d yan wadɣar nna ig isawal unaẓur xef kullu ma yt-iberrin, ar isawal xef uẓawan, isiwel xef iwennayra, ar ittemsawaḍ netta d ugdud-nnes. Ay dɣa mi nessekr asayes ddaɣ n aẓawan amaziɣ. G tizgwiri, ar awen-ttini samḥat-aɣ bezzaf, ssurfat-aɣ, بالنسبة ل l'animation. Ur inni ad did-nɣ iḥiḍer ass-a l'animateur-nneɣ, aselmad ameqqran, Si Muḥa Ben Sayin. Naḍaran li llant ɣur-s kra n liltizamat igan عائلية, igan مهنية, des engagements familiaux d igan professionnels, d awd la distance illan g Paris, ur inɛedda la ad iḥiḍer ig wid dɣ n lḥelqa n aẓawan amaziɣ. Imannayen-nɣ iɛezzan, anebyi n wass-a iga-t yan unaẓur, nekk d as-ttiniɣ anaẓur aferqac. Sul ma tissinem maɣ allig iga aferqac. Ad d-ay d-ikcem wayen i partajat beɛda, is da yesseflid mezyan, riɣ ad iẓireɣ, laḥeqqac imkin ad tessnem aẓawan amaziɣ hat ur d-texs win ayt Imaziɣen Authentique, iga-d win ugdud, iqqen ad aɣ-tinim is da tesseflid mezyan, is iḥla ṣṣut, afad ad nkuntinya. Tanemmirt nnun. Ma iga ṣṣut, imddukal, is iḥla, mk iḥla mezyan, ana Si Muḥa Ben Sayin, hati connecté. Netta i d-inna daɣ d yini de loin is iḥla ṣṣut, is iffeɣ mezyan, is da tesseflid mezyan. Afad ad nessudu. Tanemmirt nnun. Ayyuz, Mass Muḥa Mellal. Taḥiyati Si Xalid, ṣaḥanc, ṣaḥanc. Iḥla ṣṣut. Faṭima Qedri, dommage. Si Muḥa Ben Sayin, dommage, ur aɣ-d-iti lḥal ad nili idun n udmawen irwan. Tanemmirt, Mass Muḥa, tanemmirt, tanemmirt. Iwa partajat live. Imannayen-nɣ iɛezzan, anebyi n wass-a iga-t Muḥa Mellal. Muḥa Mellal, imkin ad as-tsemmaɣ nekkin, d as-ttiniɣ aferqac. Maɣ? Yan unaẓur ay d-iga, ig uẓawan, c'est un scénariste ay d-iga, da yetturu scénario, da yetthtam s lkarikatur, da yetturu isefra, da yettrsam, da yetturu awd, wannaɣ mi isem-nnes, idlisen, neɣ d da yetturu xef tsekla tamaziɣt. Ar nterḥab, ar as-nettini anṣuf is-k Mass Muḥa Mellal. Tanemmirt, a gma Xalid. Mass Muḥa, anṣuf is-k Mass Muḥa, ig Montpellier, anṣuf is-k sɣur imannayen-nɣ iɛezzan ig la page n Imaziɣen Authentique. Da tesseflid mezyan, Mass Muḥa? Oui, da sseflideɣ mezyan. Bac ad tissint asayes n aẓawan amaziɣ n ayt Imaziɣen Authentique, tɣit ad tasit lpurṭabl, tɣit ad temsawaḍt yin d ugdud, tiẓirt les commentaires, tiẓirt unna i d-innan ka ǧawbt-as, aẓawan amaziɣ iga win tlelli, la liberté. Donc, anṣuf is-k Mass Muḥa, nna d igran tisurifin s Montpellier. Tanemmirt a gma Xalid, tanemmirt akk i imeɣnasen, iɛerrimen ittnaɣen, yessekren la page dɣatin n Imaziɣen Authentique, ittnaɣen g usayes n tewlaft, afad ad nsewlun awal amaziɣ afella, kri n Mellal, wayenni ur ǧǧin annayen, matalan, Muḥa Mellal en live, matalan, ad ɣif-s isin wahli n ineɣmisen yaḍnin. Aseqsi amezwaru, ma i d-imes Muḥa, mani i d-ixater? Voilà. Imeddukal, surfet-aɣ, wannaɣ ayd idda lwifi, lwifi d rriẓu. Imcinna tessnem, hat Xalid d technicien, hat ggren saɛtayen ay dɣi ixdem, ar ittayga, ar ijba, vraiment, nniɣ-as ayyuz, c'est pas facile. Ur ggren saɛtayen ay ixdem, iɛemmer ṭṭumubil, nzya wid n matériel, ikru studio. Bac ad awen-izri lḥelqa tɣatin, walu, walu manna, chapeau Xalid. Tanemmirt Mass Muḥa. Tanemmirt n kigan. Idan imkinna s ntini dɣi akk imeddukal, yeɛni tekkit tasdawit, tekkit wahli n medden, ur ssinen Muḥa, enfin, llan winna issnen Muḥa s rrsem, ssnen Muḥa s uẓawan, walakin kemmi tektacfeɣ bi anna Muḥa da yetturu ssinaryu. Siwel-aɣ cwi xef uddeɣ n tejriba n ssinaryu. Wa ssinaryu yebda didi seg la matière da sseɣraɣ, beɛd lmadda da sseɣraɣ lfunun tteckiliya, da t-neɣra imiḥ xef scénario de la photographie, surtout scénario n la bande dessinée, la BD. Yawi-d Rebbi deg 1991 d 1992 teɣra-yi l'École des beaux-arts de Grenoble. Oui. Yeɛni, mettleɣ Lmeɣrib akk, surtout 92, nekkin waḥdu-yi, ami d-ɣran. Ddun-d, nɛetnaɣ diɣ-itsent les techniques n scénario, surtout la bande dessinée, maca daɣ sseɣran-aɣ awd scénario, amek i d-tas i t-yerra. Dinnaɣ i usiɣ asniɣes n ssinaryu. Yeqqim deg winna allig, mɛa n usyan n zgum kigan n tussna tamaziɣt. Nessad azwar nenna hat aẓawan ay ran niswulu tabrat-nneɣ i umaḍal, nessad allig ibedda uẓawan. Maca wahli llan iberdan yaḍnin diɣ. Nna mi nessen, surtout taẓuri n yiklan, lfunun tteckiliya diɣ nna inaqsen kigan. Puisque inna mi nessen, nessen dis kra awd nettat, nebda les ateliers n dessin, nebda les ateliers n la peinture, naf diɣ awd hat ssinima, txeṣṣa-yaɣ ssinima, puisque ssinima, ḥayd da mi nessen, scénario ami ssneɣ, kra yaḍnin gan technique neɣ d ixraǧ neɣ d kra, ad ilin wiyaḍnin, kan ara kkaɣ les ateliers n scénario. Iwa, nukz is ixeṣṣa awd lmesraḥ kigan, maca ur, nessirim ad ilin winna yessnen i lmesraḥ, awd nitni ad ssekren kra n les ateliers deg le sud-est. Tanemmirt Mass Muḥa. Iwa, agdud atar itqelɛen s kan n tezlit, neɣ d yan uẓawan, ixeṣṣa ad akk nesserɣ cwi iḍuḍan, nerẓem cwi i ugerḍ. Mreḥba. Wa ddura meqqran afa nexdem nekkin d Xalid face à face. Afa tisin tizwirin wafad enregistriɣ. Hat Xalid ad i-enregistran l'album amezwaru, g itsent ḍḍuruf. I 99 neɣ d 2000 illa. Maca tella tumert, tella tumert tugra akk aydda. Tanemmirt nnek, hat dat tɛqil xs yan leɛqel, nnayd ɣur-k kkiɣ g Tmellalt, c'était en 2000. Nnik tarut yan usefru xf, ad am-iniɣ a yelli kagulin weffirn. Ɛqal ɣas tennit-it ayen s ṭṭumubil, tawit-id bac ad niɣ lkar s Bumal s Tinɣir. Ɛqal ɣiwin n usefru, yeḥla bezzaf. Yeḥla bezzaf. Tanemmirt, tanemmirt Xalid. Iwa, ma nnini yeɛni, yat tezlit akk teɛjeb-i tin uẓaẓa. Aẓaẓa. Ird laɣ uẓaẓa. Ird laɣ uẓaẓa illa g yat tasfift nna ad iffɣen tameggarut n trabbut n Muḥa Mellal. Dat tɣatin ad snimmireɣ imeddukkal-inu nna ixedmen aẓawan, nna yi yaɣen afus, mri d-initni ur sakkat ur nni ad iliɣ. Da ten snimmireɣ dat tɣatin kigan. L'album wis 10 nna igan Nnigan tafsut, ur ta ẓrin medden, ad d-isnas itsent tezlatin ad tent nini dɣik, nekkin d Mass Xalid, yan waddur ameqqran akk ad tent nini nekkin d Mass Xalid, g tikkelt tamezwarut i yimyannayen n la page Imaziɣen Authentique. Tanemmirt-nnek a Sonfils. Mass Muḥa, waxxa. Allez. Ird la xuẓaẓa, ird la xuẓaẓa, ird la xuẓaẓa, yuma d ird la, ird la xuran ba, zedwa cayaẓa, aywa ya hawa. Ird la xuẓaẓa, ird la xuẓaẓa, yuma d ird la, ird la xuran ba, zedwa cayaẓa. Aywa ya hawa, ya rdiɣ talla, rdiɣ talla, rdiɣ talla, rdiɣ talla, rdiɣ talla. Rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, aywa ya hawa. Usik iseggasen, lliɣ yeṣḥa wafud. Nekka yesgibrda, ur ilin isunif, nezri kna idammen, ifray d iselliwen, nessenḍ ukur nḍir, aywa ya hawa. Usik srin iguta, selleɣ ibrayden. Akin nesgulaɣ tizin ufella, ad teg tinigi, tinigi n umezruy, ufella n iman, aywa ya hawa, rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, rdiɣ tallata. Rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, rdiɣ tallata, aywa ya hawa. Ird la xuẓaẓa, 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 juma d ird la, ird la xuran ba, nzed wa cayaẓa. Tanemmirt. Tanemmirt Mass Muḥa. Tanemmirt xef iwedder n yizli. Ṣṣaraḥa, sfeld ɣas, ɛawd sfeld ɣas, ɛawd sfeld ɣas. Yeḥla bezzaf. Yeḥla bezzaf, tanemmirt-nnek. Siwel-aɣ ɣif-s cwi, Mass Muḥa. Illa dik-s cwi n ma iduk zeɣ lmeɛna yuddeɣ n turart. Illa dik-s waggay ẓẓayn. Illa dik-s unezgum. Siwel-aɣ ɣif-s cwi, Mass Muḥa. Ur ssineɣ bahra ad ɣif-s ssiwleɣ, maca kullu tizlatin-inu gant zund les courts métrages, zund الأفلام القصيرة. Oui. Ukan da ttenṭalaqeɣ, mɛad ad skerɣ الفنون التشكيلية, ɣaliban da tedduɣ g l'image. Oui. L'image d'abord, alors l'image d tayd iddan huwa itsen medden imaziɣen, nna iheyyan yan waẓay axatar, nini yan uɛari afad a t-in nsers nnafella, akken nesgulu ɣer ufella, ad nekkes tilelli-nneɣ. Luqt lli kkan aɛari ad nesgulun aẓaẓa, a nesgulun zzed-nneɣ illa iẓẓay kigan. Alors ar ṭṭarn. Imkinna nessen hat awd imaziɣen, hat llan dig-sen awd medden, meɛna ur urigin afus-nsen ɣef talit tamaziɣt. Ilin winna igan afus-nsen ar jebden s izdar ad ur talit tamaziɣt. Asin medden aẓaẓa, ar ttalin, asin aẓaẓa-tin nnegna fella. Willi ɣ nn-iqqiman hat da tberramn, afn-d hat ar tsmurn medden, hat ur sul n wiyaḍ, allig d ur isul xs wida as ur iɣiyn. Irdel-ten uẓaẓa, nzed waka aẓaẓa, ur nbaḍ aẓaẓa. Tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Meɛna ɣir i wegdud-nneɣ, Mass Muḥa, hat yan unaẓur nna yebdan taẓuri si 1980 neɣ d u 83, 83. Tarra n isefra. Donc yan unaẓur aqbur, maci d ɣayd ira ad ibdu. Ma yedda tiri tẓuri, da tiri nnefs ṭṭawil. Seg 80 ar dɣi, hat, الله يبارك, hat maci kan lmudda tameẓẓant. Oui, had aylli ɣa Xalid, luqt nna da teskart taẓuri s tayri. Oui. Ur illi kra yaḍen, meɛna hat da teddu. Acku tga zund aɣrum, zund aman. Luqt nna k-inɣa fad da tssad. Baynama ig tt-usiɣ riɣ ad geɣ zund wan, neɣd riɣ ad rnuɣ wan, neɣd riɣ ad sḍerɣ wan, neɣd riɣ ad regmeɣ wan, neɣd kra. Icqa, acku hatin iɣ iga ayenna hat labedda ad iwḥel yan. Donc ssirim ɣa tezwur tayri akk ayenna s ira bnadem ad t-isker. Tayri nettat ay igan tamezwarut. Iwa nseksu diɣ mad aɣ-iberrin, mad aɣ-iberrin, hat tussna-nneɣ d wawal-nneɣ, hat ur imkin ad k-ɣ taẓurin i kra yaḍen bla awal-inu d tussna-nu. Wa tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Izem n Leɛwari, yat la chanson, Izem n Leɛwari. Amanu, amanu, tiddeɣ is akk tyas n Muḥa sekti zegwiri akk. Illa deg-sent unezgum, illa deg-sent imki ddɣen, taddɣen n aẓaẓa. Mantur ay ttarut Izem n Leɛwari? Izem n Leɛwari, ɣiɣ ad ak-iniɣ, yeɛni ɣ 1992. Tga taqburt bezzaf. Taqburt. 1992, walakin meqqar ara, ur da ttilint tezlatin nna ur leḥḥin ɣas ar d zrin iseggasen, neɣd nna ur cunṭa ɣas ar d zrin iseggas. Iseggasen. Zund Amanu, Amanu hat tga taqburt. Maca ur tettuɣenna taqriban ar 2000 u, ar taqriban 96. 96. 96, oui. Voilà. Mass Muḥa, illa yan useqsi, iwa icqa cwi, ixiter cwi. Lqist n Muḥa Mellal d lgiṭar d Ljanub Ccerqi. Ɛla ḥsab ayen ay tḍurn d unna akk, am ayenni s-ttinin medden i Ljanub Ccerqi, Mass Muḥa Mellal ay d-yiwin la guitare s Ljanub Ccerqi, d yat lḥajt nekkin da is-s tteɛtarafeɣ, anna Muḥa Mellal g turart-nnes, g twuriwin-nnes n tẓuri, da yetteɛtamad xef iwiddaɣ illan g Ljanub Ccerqi. Iwiddaɣ n tturat, meqqar d-yusi la guitare, yasi-d yan instrument yan, u itsen imassen imaynuten, da d-ittagem abda iwiddaɣ le patrimoine n tmazirt. Ayddeɣ iga très important. Da ttagemt g uɣbalu n tmazirt. Ẓriɣ itsen tɣawsiwin timeẓẓanin tugemt-tent-id ɣur iqbayliyen, wayenni da ttagemt kiyyin s tɣenjawt. Wayenni, le patrimoine n tmazirt da ttagemt dig-s s waṭṭasen. Ayddeɣ iga important. Siwel-aɣ cwi xef la guitare, d ma yujjan allig d-tekcem la guitare s Ljanub Ccerqi. Wa tanemmirt Xalid, beɛda-yi kan lfurṣa afad ad siwleɣ xef wigddaɣ cwat, ttejriba taxatart, maca ur tufit ma mi yakk tennit, ula ma k-iseqsan. Aynnaɣ mi illa uẓawan, aẓawan amaziɣ, nra a nsiwel s yat la liberté, ur illi daɣen kan ikarifen, ur illi kan, a tinit s yat lḥurriya, mc ur aɣ teqḍi saɛa, nɛawed-as nneṣ saɛa. Mṛeḥba, Mass Muḥa. Alors, g temẓi-inu beɛda, acku luliɣ-d g iɣrem g Temtlalt, Tamtlalt ur ɣifs izri ubrid. Da teddun medden s uḍar 15 kilumitr ad tekn ssuq, luqt-nna ila njeḥ nekni, ad neddu s collège, ixṣṣa ad neddu s uḍar. Ffɣen akk ddrari taqriban, xs nekki ad iqqiman g l'école, ar teddu ɛad s uḍar ṣṣbaḥ, ar teddu ɣ lxta dukkat. Meɛna llant-id send lmuɛanat, maca tella lmasafa da nezzeɣ s uḍar, aḍar-nneɣ riɣ-t, ikayi-yasen iɣes. 15 kilumitr, lbeɛḍ akk ur da teffeɣ ɣar, dili n tilla, zekkeɣ d abrid, kkeɣ-d la montagne, ur izri ubrid. Ikayi-yasen iɣes kigan. Illa diɣ awd le paysage n Temtlalt. Imki daɣ nettini les pattes du singe, daɣ ifezwan, daɣ izeggaɣen, kan-i-d bzzaf g tẓuri, la peinture, rubbama zrin imiḥ s la poésie. D yili awd lɛaila, illa lwalid ad t-irḥem mulana, Bba Yidir-nna, da ntheyyu luṭar, nsul nmeẓẓi, dakken nittaf ar theyyu. Kamla illa ɣur-i yan useqsi, ɣad aysini xef tawja n Mass Mellal, ad druɣ d kullut nakk tella ɣur-sen tẓuri g idammen, tella g taddart, tella g wannar, kemmel awal-nnek, Mass Muḥa. Iwa da ntheyyu takk luṭar s uṭarru, neɣ d s ubeṭṭan, yawi-ak-d lpans, yawi-ak-d sselk, mɛa ixdem g lamin, ixdem d Iṛumin, iɛawen-ak. Lqum yaḍ nda nttḥaṣarni d bwatsen. Alors sulɣ meẓẓiɣ isɣ-i-d la guitare, nekk ur ǧun ẓriɣ awd yan da itlɛab la guitare. Heureusement ur llin les tabous ɣur-wen g taddart. La, ur llin les tabous. Ur llin les tabous. Alors ar kkatɣ la guitare s la façon. En même temps, ar sflidɣ cwi, da sflidɣ, iṭṭer ɣifi bzzaf Ayt Mengellat g la parole. Après, iddu-d Yidir iṭṭer ɣifi g la musique. Luqt-lli da kkatɣ la guitare s ṭṭariqa n wimki, allig jemɛeɣ d les musiciens i da tlɛaben, afɣ, qqimeɣ g la façon-inu daɣ s kkatɣ la guitare. Ur riɣ ad tt-id-beddleɣ, acku llan les musiciens usin la musique, nitni da teskar la musique mezyan, qqimeɣ yid-sen. Donc, la guitare ma teskarɣ, da tteggzeɣ g yiḍ, sulɣ da qqraɣ g lycée, da ttasiɣ lmusejjala tameẓẓant, da ttaraɣ beɛda isefra, ur ssineɣ mani d ikka winna, ur yemkin awd yan ad yini max ay da ittara asefru, xas wadda iẓeyyer niɣ ɣef nsa yini, ixṣṣa ad araɣ asefru. Une révélation, winna, da d-iteggzi winna. Nekk da d-iteddu weḥd-ut, araɣ-t, isul ɣur-i, kunna jeddi garaɣ kigan n isefra. Luqt-nna ččiɣ imensi, da tteggzeɣ s ɣur wasif, awiɣ yat lmusejjala, ar tsejjaleɣ laɣani g lkasiṭat. Alors, allig n ufiɣ, f ḍerf 3 snin, heyyaɣ uggar n 80 la chanson. Tella wedɣi 80 la chanson llant g les cassettes. Llant les cassettes n 92 metr, yettasin kdaw 20 la chanson. Donc, s lɣuri umnaṣfa wedɣi, c'est un patrimoine, llant les chansons mi ur ɛawdeɣ ula s isella awd yan. Alors, seg luqt-nna, ilin ddrari merra merra da yi-ttɛawan. Mci d tagrest, da neddu s yan ifri, ar dis nettqima, abda. I ṣṣif da nettili ɣur wasif, ar nettsejjal. Bon, les cassettes-nnaɣ nezɣent. Isejjel-d kra, ik-tt i kra, yallig n twula les facultés. Alors, ma yi-d-idécouvran d amezwaru la cassette, c'est l'association Tilelli n Ugelmima. Après, nnan-i hat lkasiṭ-ad, tɣed-as nettini g la fac tedwar. Da tdewwar ammas n medden kulci, yeɛni ittcunṭan s wawal d tɣenn, yili unezgum, tili. Donc, c'est la première fois i découvran mani g lliɣ d winna, ɣren-i la première soirée ɣur-sen g Ugelmima. Donc, c'est inoubliable, kni, voilà, yan wazul ameqqran i imeɣnasen akk n tmesmunt n Tilelli. Kni yan n Taseɛdit Yasin, n teskert xef Ayt Mengellat. D'accord. Voilà, cani ya la pwiyad, ma teddu tirra qqiman tabda, ya wedɣi la poésie tga kra i di llan g idammen, ur da izerri wass g ur araɣ kra. Ar tḥḍuɣ, ayenna as nufa t-id nessufeɣ sous forme n udlis, ad iffeɣ, d ayenna as nufa ad t-nleḥḥen nessufeɣ-t-id, tɛta twiri kigan meqqar aɣul tawiri, tɛta ɣur-i bzzaf. Ur da ɣur-k tili lweqt n surtout yemki txednit izayd scénario, izayd awd tirra d iɣyaḍn, la caricature, han. Voilà. Maca ku lḥaǧt tnḍem-d. C'est bien. Illa ɣur-i lkumuntir-ad dɣi, win Mass Muḥa Ben Sayen. C'est un compliment i Mass Muḥa Mellal, inna-k Muḥa Mellal iga yan umdyaz, neɣ d yan unaẓur ikemmlen. Iga amdyaz, iga anaẓur, iga amarir, iga scénariste, netta igan locomotive, tigi-d akk yid ɣi locomotive, ay dɣi c'est des compliments n medden-nna iski naɣer tlat wengim, ad nettgulu uẓawan-nnek, ar nettgulu twiri-nnek ulawen-nsen. Tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Sɛidi Muḥemmed, inna-k السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asif n Dads, صراحة من أحسن الأغاني عندي. Da k-nt tfekkarn medden akk laɣani diɣen Asif n Dads akk d wahli. Mass Muḥa, ma dak iḍhern ad diɣen irir cwi ugdud, beɛda ad ttiniɣ tanemmirt i Mass Sɛidi, niɣ tanemmirt i Muḥa Ben Sayin, d netta yan ungim axatar iddan s lḥil, maca ur da d-yakkar, ar d-yili usniɣes. I k-d kra yellan g lmustawa, vraiment, xṣan ax-igan medden zun d Muḥa Ben Sayin g usammer. Ar asen-tini ayyuz-nnek, ayyuz-nnek, ẓriɣ-t ay d-ɣnayt k-ixebbari, ṣṣaraḥa, yan bnadem yakkan. Da yakka, isul da yakka, isul ira ad ik. Ṣṣaraḥa, tnini i ttarix, nini-t i umezruy, Muḥa Ben Sayin, ula itsen wahli n imeɣnasen, da yakkan, sul nran ad ɛawden ad kin i tmaziɣt, kin i uẓawan, kin i tirra, ar ten-snimmir kigan. Matta tura s-nnasen tikkid i ugdud-nnek, Mass Muḥa? Ad iẓer ma d ak-iɛjeb neɣ xali, ttig ɣur-k. Mass Muḥa, beɛda da yettqima, idda ɣawen ttiniɣ a da d-ittagem seg win yaḍnin, walakin da yettaǧǧa idda ɣ-igan g wawal. D l-asalib tturatiya yellan g tmazirt i da yettagem bezzaf, ay d-ɣ-iɛjeb i dik bezzaf. Normalement, ici gan da yiseqsan luqen ak iseqsa ma teskart. Huwa ma teskarɣ ddeɣ, huwa srsx-t g le plan seg ma dri ɣad bduɣ. Acku nekk luqda dri ɣad bduɣ, nniɣ-it ad bduɣ s uyeddɣ neẓri gan traditionnel. Meɛna luṭar ddeɣ illan ɣur ayt Laṭlas, neɣ d rribab ddeɣ illan ɣur ayt Sus. Nekkni ur ɣur-neɣ illi xs les instruments de rythme. Ɛad awd les instruments de rythme ur illi xs igdem. Igdem ayen zayd illan. Walu kan l'instrument de musique. Alors, imaḥ, la cause nextar a n tgulu i umaḍal, nniɣ, pourquoi pas, ad nsker les styles iga l'international, acku ssneɣ Iṛumiyen g wannaɣ-nsen, is llan ɣur-neɣ les notes nekkni g wannaɣ, ad sen-isker nnacaz. Oui. Ad skar nnacaz. Donc, ur imkin ad as-nexdem, acku ad teḥtarem dak ttihat tturat n unayna, wala innat ur imkin ad iddu iqelleb ad as-isfeld, ad as-teɛjeb. Donc, ixṣṣa ad nexdem s le style iga l'international, ad ur tgi tin Iṛumiyen ula tin tga. C'est un style international. International. Maca ma igan très important, huwa l'air traditionnel, le chant n ɣur-neɣ. Soit g le Haut Atlas, soit g l'Anti-Atlas, soit g Rrif, soit g Camal Ifriqya, soit g le désert. Ayen ag nufa kra-nneɣ. Acku tiyat la richesse lla ɣur-neɣ extraordinaire. Malheureusement, da teddu la richesse. Tɣat ussan akk n tmeɣra, hat ar teddun. Ku yass, hat d isuggar n 20 le chant, hat ddan. Ha le chant n tmegra. Alors, c'est à nous, les artistes du Sud-Est, ad nasi. Maca tuddi ur nasi copier. Acku mek tid nasi copier, même i tettini hat d iɣini ɣi wiyaḍ, neɣ ixṣa tin en même temps, hat nettuhemmac, ixṣa ad nsɣuy. Afad sɣuy, yuf ad sɣuy taɣuyyit international. Iṣḥa. Ad ur tgi local. Iṣḥa. Wa tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Aḥyuḍ. Aḥyuḍ, aḥyuḍ. Aḥyuḍ mectani ana turta teffiɣ, maca mectani ad nqad ɣif-s yakka les questions, hat ibeddel cwi le style, iga. Maca, après, bzaf nejmaɛ d inaẓuren n le Moyen Atlas, nna mi ttiniɣ azul-nnun, d ayyuz-nnun ɣef twiri nna teskarm. Zun nra ad asn-nini, hat nɣi ad nesker la chanson, hat tɣim ad teskerm la chanson-nnun awd kunni, ad n-is-tgulum tabrat-nnun. Oui. Acku hat nuḥel, nella g le cercle amẓan, neqqim diz, nzayed nekkni ad t-iregglen. Nɛawed ad s-tergel awd ttaqafa-nneɣ uhu, la culture-nneɣ uhu aya, neqqim ar nreggel, ar aɣ-seksiwen medden, ur sṭaḥniɣ ar dig-neɣ ṭṭsan neɣ dmi. Bon, il faut, il faut, ixṣa ad nerẓ le cercle, dɣ nekcem. Voilà. Ba iqqan an ndu s turart n Aḥyuḍ, iweḍḍef diks Mass Muḥa. Dan diks tafat yat la partie, yat sya hat ti ljanub ccerqi s iwaliwn, iweḍḍef diks ya le rythme n Fazaz neɣ d Laṭlas lmutawassiṭ. Ilin diks les guitares, tafat diks yat llemsa igan internationale, ɣerbiya. Yat la fusion ila ya le charme. A titnin yeɛni, a Mass Muḥa. Avec plaisir, a ddi Xalid. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Ma nudri ixfa, ur nelli ɣif neɣ tikka. Ma nudri ixfa, ur nelli ɣif neɣ tikka. Agen ra dawada, naf tiddi tkuna. Agen ra dawada, naf tiddi terẓa. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Ɣa tidda yaɣ wakal, idda ma d ssemɣyan. Idda yaɣ wakal, idda ma d ssemɣyan. Kksen-aɣ ict n baṭ, kksen-aɣ kayawan. Kksen-aɣ ict n baṭ, kksen-aɣ kayawan. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Sliɣ-d ad ulaḍar d ulaman i iḥudda. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Jiɣ aḥyuḍ ar staraɣ, ma ɣer idda ubrid-a. Xalid. Tanemmirt, Mass Muḥa. A sidi, hat yella diks yan uẓawan iḥlan, yella diks le rythme, yuli-yaw-d le rythme, ṣṣaraḥa. Ad nɣer ɛni cwi les commentaires n yimeddukkal. Si Yunes Amaziɣ, yenna-k a sidi ayyuz nnun. Si Jamal Wasso, yenna-k azul fell-awen, inaẓuren-nneɣ ixataren, bravo pour ce projet intéressant. Je vous souhaite bonne continuation. L'association Abrid Amazigh a le privilège d'inviter et d'accueillir notre grand chanteur et peintre Mohamed Lal. On vous donne rendez-vous demain pour une soirée musicale et après-demain pour une exposition de ses œuvres picturales. Riɣ ad iniɣ yan wawal i imeddukkal Abrid Amaziɣ. Wa tanemmirt kigan, vraiment, imɣnasen ad iddan s Urupa, nessen had tarula g Urupa kigan, mačči zun d ɣur-neɣ din dɣ tusɛa lweqt. Et pourtant, kan g jyub-nsen, kan g lweqt-nsen, zrin tarwa-nsen, ar tnaɣen ɣef tmaziɣt, ar skaren les festivals, ar skaren, llant tmurkisin kigan, awd dat tɣatin, maca hat imki ay gan taɣensa, imki ay gan nniḍal. Ssirimɣ akk imaziɣen yellan g la diaspora ad asin anzgum ula nitni, acku hat, vraiment, hay inaẓuren. Hat n usammer beɛda, hat ayyuz-nsen. Hat nnaɣen s uyeddami ur ɣin, nnaɣen hors l'histoire officielle. Nitni hemmcen kigan, ar tnaɣen, luqenna da yekkat unaẓur, ur illi lfestival, ur illi ma d-issi iɛtarfen ar teksiwt, meɛna had tehmic ar teksiwt, had ḍulm, ur da izerri g lidaɛat, ur da, vraiment hat ma tirẓan ay nnaɣ. En même temps, hat le sud-est, meqqar xedmen inaẓuren, asekka yeddu ad texsda, ur yad illi ma ixedmen, da yetteddu le groupe. Mais quand même, g lmenber tteɣdas nttiniɣ ayyuz nnun, d nnaɣ hat ay nnaɣ ay gan sslaḥ-nneɣ nekkni. Ouais. On va défendre notre culture avec ce qu'on a, c'est l'art. Ouais. Ard nemt, c'est ça. Aywa, tanemmirt-nnek. Mass Muḥa, en parlant, meɛna nsawal xef inaẓuren n usammer. Ma id-nnig ula lmustawa ɣur-k-yin, d matta nnaṣa'iḥ nna tikkit i inaẓuren, f ad iddu uẓawan, ad iddu s dat? D'ailleurs, ad tella yat tmesmunt n inaẓuren n usammer, ljemɛiyya, jemɛiyya wannaɣ, tamesmunt n inaẓuren n usammer, imkis, s uselway-ns, Mass Lḥu Aɣeṭṭaf, llan wahli n imɣnasen, yella Ssi Lḥsen Xuya Ɛli, yella Ssi Ḥamid Xemmu, yella Mass Muḥa Ben Sayen. Ssekren-ay-d ɣer ljemɛiyya, ṣṣaraḥa, ssman beɛda itsni inaẓuren ad myissin. Ini-aɣ-d kiyin, Mass Muḥa, mayd ixṣṣa inaẓuren ad t-yin, mayd nnig ula lfenn dɣi, voilà, siwel-aɣ xf tẓuri n Usammer. Wa yat lweqt nɣiya nsiwel xf tẓuri n Usammer. Maca dɣi hat tusaɛ, hat llan iɛerrimen ur nessin, la, ku yan idda g kan ubrid, ay da ɣ-isefraḥ, meɛna urid da yessefraḥ. Ku yan iddu kan ubrid, ku yan. Ouais. Maca lḥajt tamezwarut i tẓuri n Usammer huwa ad iniɣ, ad ssekreɣ la qualité. D'accord. Ad xedmeɣ, ad siliɣ lmustawa, ad ur qqimeɣ ɣir sul ar tderrabeɣ, ssufɣeɣ dayenna ɣ n ttadarib, iniɣ hatin nitenti ay tɣatin. Ɣasni i wegdud kay ḥlan. Puisque taẓuri n Usammer hat yuli lmustawa déjà, hat mrid is yuli lmustawa, ur nnefriḍ iɣfawen-nneɣ ɣur irifi, ɣur isusi, allig da nsawal dɣi ɣef tẓuri n Usammer. Voilà. Lbawadir iḥlan. Lbawadir, dɣi ad texdemt s winna mi tessent. Voilà. Macci ḍaruri dima ad naɣ lgiṭar bac ad skerɣ aẓawan. Da ssirimɣ kigan ad nafeɣ kra yexdem s luṭar, d ixdem tabja n umeksa, maca yawi-d la touche-nnes. Mki daɣ nniɣ txeṣṣa la qualité, txeṣṣa la touche personnelle. Ma d-iwi, ɣir k-iseqsa kra, ma d-tiwit igan amaynu, iwi-d tɣatin. Afad ad taft sa n teṭbaɛt, ad tezrit ad ak-issefld bnadem, ad tessent dɣi hat c'est le moment du son et de l'image. Oui. Ur isala bnadem a yeqqim a yessefli-d kigan afad as-teɛjeb. Ur isala bnadem a yeqqim a yesseksiw i yat l'image kigan. عصر السرعة. Très forte. Bac ɣir isla imiḥ, tejbed-t-id. Iẓra ɣir imik twellaf, tejbed-t-id. Donc, ixeṣṣa a nexdem, texdemt ayenna k-iɛejben, hat sar ur texdemt a tinit ad ɛejbeɣ i medden. Acku mek trit ad teɛjebt i medden, yal ur même ki tga teɛjebt i 10 n medden. Nta ku yan s ma s itfekkar. Donc, nṭalq ɣef nek ay ddaɣ s tument ar teskart. Tinikt la poésie, ḥla, unna ur ittara la poésie, ما كاين علاش ad naɣ diɣ fin wad skreɣ isefra. Dduɣ s yan ittaran isefra, xtareɣ isefra. Dduɣ awd s yan lmuleḥḥin ileḥḥen-i. Justement. Skreɣ la chanson, as kan iniɣ-d ku yan s yisem-ns, beɛda, c'est le respect, ixeṣṣa a tili. Bnnisba n tmesmunt n Usammer, da as-nettini ayyuz, beɛda. Ɣir afad tili tmesmunt g Usammer n inaẓuren, hat urid kra imeẓẓin. Hat nessen kullu style خويا Ɣeṭṭaf, dini ɣin, sawd ntta da yakka g jjib-ns, izri lɛaila-ns, iddu, inna ɣir ad ismun medden, hat icqa ay tesmunt medden, acku, surtout g ljanub ccerqi, inna-t David Hart. Inna-k, aɛerrim n ljanub ccerqi, luqt nna ifekker ay aɣ afus i lɛaila-ns ixeṣṣa a yeffeɣ tamazirt. Donc, hat ffɣen medden tamazirt, nekkin da tteɛtaḍarɣ kigan ur ɣur-s lliɣ, acku yebɛed-i lḥal, d tɛettu ɣur-i déjà, tɛettu ɣur-i déjà twiri. Maca quand même, nsawel yan ddur, nniɣ-asen, aẓawan amaziɣ dɣi ma t-ixeṣṣan, nsawel d خويا Ɣeṭṭaf nnit g Rracidiya, nniɣ-as ixeṣṣa a tili yat nnaqaba, yan lferɛ n nnaqaba, les syndicats, mad ɣif-nneɣ ittdafaɛen. Acku ntuhemmac bezzaf, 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 urid imik. Luqt nna tella, donc, Ayt Ugadir nsawel-asen nnan-ak ɣir skrat lferɛ dinna, Ayt Ugadir s yelli xsirn nnaqaba, ṣafi, les festivals da di-s ttilin, wizarat ttaqafa, ferḍen ixfawen-nneɣ. Ferḍen ixfawen-nsen, oui. Voilà. Da nettini qad ur neqqim abda nteqqel s ma d aɣ-d-iqran, as kan nini max ayɣ ur nelli da, max ayɣ ur nelli da. Maca tella ɣur-i ttiqa bezzaf g inaẓuren n Usammer, acku gan des jeunes cultivés. Ssnen, ɣran, ma ttinin, urid kan yan tni kan igan ameksa neɣ d arika tabja neɣ d kra. كلشي الدراري ɣran, ɣur-s luqt nna yufa imik, d nessirim ad ur rẓan. Meqqar llant tmukrisin ad ur treẓẓat. Ad ur zriɣ la guitare-inu neɣ d l'instrument neɣ d ad zriɣ anezgum nna yusiɣ xef tussna. Isini ddayen-nneɣ ay ran ad ak-d-iqqim azekka-k temmut. Nekkni hat ur da nettirir i yawd yan ula da nettersam i yawd yan. On le fait pour l'histoire. Amezruy, hat ur da yesḥillil umezruy. Amezruy rrasmi, hat autre chose, hat yezri zun d azwu. Maca le vrai, ttarix lmeɛqul, hat ur da yesḥillil, hat qad as-d-iqqim winna yeḥlan. Wa tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Ɣir tsawelt ddaɣ xf yat nnuqṭa tga muhimma, ad tnzayd i ttaqafa lmusiqiya i Usammer. Wa huwa anna llan winna da k-ittinin ur igi lfennan xs unna itturun, ar ittleḥḥan, ar itteʾedda, ar ittwezzaɛ, ar ittentaj, la. Illa yan le processus, imki daɣen ad t-tnnit, tɣi ad ig Muḥa Mallal matalan da ittirir, tɣi ad tddut tamẓt asefru ɣur yan itturun mezyan. Iɣi yan ad ak-issker l'arrangement musical, ad ak-iwezzeɛ, yan yaḍnin ad ak-iwezzeɛ matalan, intej matalan lmentuj-nnek. Donc, aydɣ ur igi lɛib. Lianna llan winna mi ɣur tella lfikra, dɣa da k-ittini unna ur itturun, labedda, matalan, ig akk tgit, matalan, cacir, ancad, da tturut isefra, da ten-tturut mezyan, da nettafat, labedda nek ad dik ad dik s-tnaqes cwi. Qlil mi nettafat yan i tent akk ismun, ikaɣ d nitya n le produit tella la qualité taxatart. Donc, drusen. Ma s riɣ ad ak-t-iniɣ dɣi, yan useqsi yaḍnin, wa huwa nsawel xf lmihrajanat d wannaɣ, illa ɣur-ɣ yan lmuckil. Ad t-nini بكل صراحة. Matalan, Muḥa Mellal, neɣ d inaẓuren n ljanub ccerqi, maɣ allig ur da ten-nettannay, matalan, g Rrif neɣ d Laṭlas, Fazaz. Yili العكس صحيح. Maɣ allig da d-nettafa matalan lmuɣenniyin matalan neɣ d inaẓuren n Laṭlas matalan, Fazaz, da sen-neqqar nekkni, maɣ ad ur yili, id la qualité matalan, ljawda ayd ur illin, id ur d tamaziɣt as da nsawal, id ur, ma trit ad aɣ-tinit, Mass Muḥa, d matta tebrat nna trit ad tessgulut dinna? Wa, yat tmukrist tameqqrant ay dɣa tin, acku maca da netteftaxar, acku nga l'ouverture nneɣ g Usammer. Tuger l'ouverture n idɣaren yaḍen. Nekkni da nseflid i kulci. Da ttafat inaẓuren ar sefliden i lɣerbiya akk ayen iga. Da ttafat ar sefliden i Rrif, ssen les chansons n Rrif. Tafat ssen tin les Touaregs, ssen tin Fazaz, tin Sus. Voilà, yan liftixar axatar ay dɣa tin acku ddrari gan cultivés. Ayen iḥlan da s-ttasin, da s-sefliden. Maca tella tmukrist dɣa tin acku yecqa bac ayt Rrif ad sfelden neɣ d ayt Fazaz ad sfelden i la chanson, neɣ wa, ad sfelden i la chanson, acku mectani nekkini yenna-yi, ha lmusiqa yenna ad dak teɛdam lmusiqa, ad dak txewwaḍ lmusiqa i Fazaz, vraiment. Ouais. Maca waxxa hakkak, s la force n la chanson n le Sud-Est, la force n wawal, la force n tayri n inaẓuren n le Sud-Est, igulan. Ouais. Tgula-n tebrat. Tgula-n, meqqar, hat llan wid da tessiwid. Llan winna yeskar lmihrajanat matalan g kan udɣar. Da s-tinit le Sud-Est, ur da ak-iqqar maca ad t-iwged. Siwt déjà. Ad ak-ittini chapeau, da ak-ittini chapeau ayt le Sud-Est, maca gden. D vraiment ur jun neɣ ulti ɣur din afad aɣ-qeblen lmihrajanat neɣ d kra. Hat giɣ imki, tram-iyi imki, ur trim hat, hat ur riɣ. Ouais, ouais, voilà. Ouais. Heureusement, hat da ttiniɣ abda, l'internet est un militant parmi nous. Ouais. Wa, tanemmirt-nnek, Mass Muḥa, beɛda azekka, ncallah, qad yili g la salle d'exposition n wannaɣ. Muḥa Mellal qad yili azekka en tant que peintre, s les tableaux-ns, qad tili tfusḥa fenniya, labedda n imiknen n uẓawan, bac ad yucur g اليوم العالمي لحقوق المرأة, neɣ d للمرأة. Donc, la journée internationale des droits des femmes, neɣ d des droits de la femme, ayd da yettcerraf tameṭṭut tamaziɣt en général, siwel-aɣ cwi xef wass ddeɣ, Mass Muḥa. Voilà, ana ass ddeɣ beɛda izri. Izri. Win uzekka? Bon, azekka. Tameṭṭut tamaziɣt, d ma trit ad as-tinit. Azekka, vraiment, abrid amaziɣ, ɣran ixef ad amuɣ g wass ddeɣ amaḍlan n izerfan n tmeṭṭut. Nekkni mad aɣ-yemman huwa tameṭṭut tamaziɣt, acku neɣ yanini parmi tiwtmin g les montagnes neɣ d wannaɣ g lḥaḍarat nna ur yumiẓen izerfan-nsent. Alors ddur axatar bac ad amuɣ, taqriban nexdem, ad amuɣ beɛda s uẓawan azekka. Nnif uzekka, sujdeɣ uggar n 20 n talwaḥt n tableaux, dédiés à la femme amazighe. Ad tent-neɛreḍ afad annayen medden d'abord la femme amazighe, annayen le costume, annayen la beauté, annayen la lumière, annayen de la force n la femme amazighe, c'est ça, ay gan wannaɣ-nneɣ. Voilà, sirib ɣad yili d medden kigan, yili nsiwel kigan xef tussna-nneɣ ula tameṭṭut tamaziɣt ula nettat. Tanemmirt Mass Muḥa. Ad nɣer itsnt id commentaire. Amggaru d Si Ibrahim Lwerdi DJ, inna-k a sidi azul Mass Xalid, isal Si Muḥa, هناك الكثير من المغنين في أسامر، لكن الجودة قليلة جدا. Tanemmirt Mass Ibrahim Lwerdi DJ. سي محمد حلول، تبارك الله على سي خالد، راكم ديما في الطريق الصحيح. سي أتينا، هذا يجبدو غفلة. Azul Mass Xalid، هناك، ويعاود الزير. سي مارتوش، الفنان الأمازيغي رغم الإقصاء والتهميش يبقى منبع للروح الموسيقي. Voilà، السي عبد الغني أي طرحو، tanemmirt-nnek ula d السي عبد العالي. دمية 2 د مصطفى الصالحي. Une question pour Mohamed, c'est que لا، وأنا هو من الصالحي. عتولي الإحراج هنا السي صالحي. Kull akk yat الجنوب الشرقي ḥlan akk. Ṣafi. Inn-ak une question pour Mohamed Mellal, c'est qui le meilleur artiste pour lui, le Sud-Est. Maîtrise ad as-tini s aẓawan amaziɣ, win ugdud ay d-iga, ur nniɣ ad t-ḥermeɣ. Si Ṣalḥi iwa ddeɣ la question. Wa, le meilleur artiste g le Sud-Est هو أول yugmen anezgum amaziɣ. Voilà. Tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Si Farid Bour, tu dois passer tes paroles à quelqu'un qui chante mieux que toi. Merci beaucoup, Monsieur Farid. Tanemmirt-nnek kigan. Mass Muḥa, ad diɣ nɛawed diɣ, ad diɣ nirir diɣ cwi. Ok. La, qbel ad nirir, ouais. Mass Xalid, ini. Ɣad iniɣ awd Asammer ad ur ittexs, inaẓuren ay llan. Ouais. Hat llan medden yusin anezgum n tmaziɣt s tuffra. Llan g les coulisses. Llan g les coulisses, llan akk g le sud. Iṣeḥḥa. Hat luqt nna ad nsawal xf uẓawan amaziɣ, hat ur imkin ad nezhu Ṣaleḥ Itri, nna yaɣen afus i yimaziɣen kull. Ur imkin ad nezhu Sifawi, nna igan amezwaru, nna isekren les clips vidéo imezwura, yuzen sma Sifawi. Meḥrabdan. Ur nenni ad nezhu, hat, nna illan kigan, nna d-yugmen g tussna, g ismawen ad ur zhuɣ, ad ur zhuɣ kra. Zhuɣ les musiciens, nna illan dart le chanteur, awd nitni hat yan unezgum. Zhuɣ winna ittaran, gdat tɣatin riɣ ad smektiɣ kigan Ɛinan Ibrahim, nna imuḍen g Marikan, nna mi nessirim kigan tadusi, nessirim as ad d-yuɣul s igrat-nneɣ, ar itnaɣ, acku c'est le seul yettsen medden nna ikan g l'anthropologie n tadzayt d ucna d wiyaḍ. Nessirim kigan Mass Ibrahim iga-t la perte taxatart, tiqima ɣef g ulawen d winna, maca illa liḥsas is isul ad d-yuɣul Ibrahim. Inchallah, ad d-yuɣul. Da as nessirim tadusi. Wa ahli n tmesmunin ayd issekren tizemmar, fad ad smutren iqariḍ nnes, illa, llan wenna t-yiwsen meɛnawiyan wala maddiyan, nsul ar nessutur g lmenber ddeɣ, wenna iɣin ad yaws Mass Lɛinani Brahim, ad as-isugez Rebbi lɛfu, maddiyan wala meɛnawiyan, wala g les comptes Facebook, wala g les réseaux sociaux kulluten, isker-t, hat illa-wen wuddur ameqqran, illa-wen kullu imaziɣen. Si Ḥmed, azul Si Xalid, tbarek llah ɣif-wen, sellem ɣif Mellal, Si Ḥmed Ḥafeḍ d Martuc. من فضلك، Si Muḥa, أغنية Izem n Lɛwari, إهداء لمجموعة Saɣru Band, وشكرا. Qqan zeryan uẓawan, maca, wan turar tamaynut. Tamaynut. Ok. Merḥba, Mass Muḥa. Ih a memmi, memmi n wa memmi. Yan lula yad nigma ktseggwin n tudert. Imezdaɣ n iɣerman rmin-ten kra, yekrezn-aɣ s ukfn-aɣ. Ndinaɣ amẓna, am mmi ssuklnaɣ s tkerkas n igenwa. Nedda da nettmurar, nettedr seg ifesti. Ah, am mmi. Ɛemmi nuknan-as ifassen i umya, kksen-aɣ akal n Abbas n aẓaẓa, nedda da nettmurar, nettedris gibsti, am mmi neḥtal, neḥtal ḍartet lelli, icaɣ maruren imarur, neḥtal. ay wa, ay wa. Afɣed a mmi tiɣemrin, a sidi asafu, ya ɣulli-nnek ay imɣur, mlalent lelli. Ay wa ya hawa, ay wa ya hawa, ay wa ya hawa, ay wa ya hawa, ay wa ya hawa. Tanemmirt, Mass Muḥa. Tanemmirt ula kiy, Mass Xalid, c'est un honneur, u d addur ameqqran ɣef ad nejmeɛ. Oui. Ad nesker, gan uzemz ameẓẓan. Extraordinaire. Malgré, meɛna, mayd ak-ttiniɣ, lla tessent les engagements n lxedmt, n twuriwin, kiyin diɣ, han corona. Ur sutta, ya weddi Xalid. Walakin ad ur aɣ-iteggi widdeɣ meɛna ifragen ula aɣ-iga ixetran bac ad nejmaɛ, nsul ad diɣ nejmaɛ, ncallah, mek-t iktab Rebbi. Dɣi ngula-d s tyira n usays n aẓawan amaziɣ, mayd trit ad tinit i wegdud, Mass Muḥa? Wa, riɣ ad iniɣ i wegdud amaziɣ, huwa ad ur nettuɣul tiɣurdin. Ar unna yakk iwḥalen namẓ-as afus-nnes, oui, nzayed ɣer dat, hat unna itnaɣen, unna itnaɣen xef tussna-nnes, f ḍil ttehmic, gan ttehmic zund wa, hat unna igan ameɣnas lmeɛqul. C'est ça. Iwa, tanemmirt-nnek, Mass Muḥa. Agdud iɛezzan, hat ngula-d s tyira n usays n aẓawan amaziɣ. Dɣi ar digun nessutur, unna iran ad isfeld i Muḥa Mellal, ikcem s la chaîne-nnes l-YouTube Muḥa Mellal, neɣ ikcem s le compte Facebook-nnes d la page-nnes Muḥa Mellal, icejjeɛ-t, ig-as partager, hat aynnaɣ ayd innan ad icejjeɛ anaẓur n lǧanub ccerqi wala anaẓur amaziɣ s lɛammt. Dɣi ngula-d s tyira n usays, ar awen-ttiniɣ ar tikkelt yaḍnin, tanemmirt-nnun. Tanemmirt-nnek, tanemmirt, Mass Muḥa. Tanemmirt a gma Xalid.